خىتاينىڭ يېقىنقى يىللاردىن بېرى شەرقىي تۈركىستان خەلقىنى يوقىتىش رەزىل مەقسىتى دائىرىسىدە داۋام قىلىۋاتقان، ئالدى بىلەن قارشىلىق كۆرسەتكۈچىلەرنى قىرىپ تاشلاپ، بۇلار ئارقىلىق سۈكۈت قىلغانلارنى قورقۇتۇپ يوقىتىشتىن ئىبارەت تېررورلۇق سىياسىتى خەلقىمىزنىڭ تىز پۈكمەس روھىنى بويسۇندۇرالمىغان. 3-نويابىر شەرقىي تۈركىستاننىڭ كورلا شەھىرى جامائەت خەۋپسىزلىك ئىدارىسى تۇتۇش بۇيرۇقى ئېلان قىلغان بولۇپ، تۇتۇش بۇيرۇقىدا كورلا شەھىرى قارا يۇلغۇن يېزىسى باغ جىگدە كەنتىدە تىز پۈكمەس كىشى مەخمۇت مويدىن ئەپەندى ھەققىدە يىپ ئۇچى بىلەن تەمىنلەنگەن كىشىلەرگە 200 مىڭ يۈەن سۆيۈنچە بېرىدىغانلىقىنى ئېلان قىلغان. دائىرىلەر تۇتۇش بۇيرۇقىدا مەخمۇت ئەپەندىمنىڭ كىيگەن كىيىمىنىڭ ئالاھىدىلىكىنى تونۇشتۇرۇپ، ئۇنىڭ مەھبۇس كىيىمى كىيىۋالغانلىقىنى ئېلان قىلغان. خىتاي بۇ ئارقىلىق مەخمۇت ئەپەندىنىڭ شەرقىي تۈركىستاندىكى مەلۇم تۈرمە ياكى لاگېردىن قېچىپ كەتكەنلىكىنى ئاشكارىلاپ قويغان. 28-ئۆكتەبىردە ئالمۇتىدا قازاقىستاننىڭ ئىلىم ۋە ئالىي ئىلىم مىنىستىرلىقى رامزان سۇلېيمىنوف نامىدىكى شەرقشۇناسلىق ئىنستىتۇتىنىڭ ئۇيۇشتۇرۇشى بىلەن مەركىزىي ئاسىيانىڭ ئەقىل-پاراسەت تارىخى كونتېكستىدىكى تۈركىي ئويغىنىشى ماۋزۇسىدا خەلقئارا ئىلىم مۇھاكىمە يىغىنى بولۇپ ئۆتتى. ئىگىلىنىشىچە، بۇ مۇھاكىمە يىغىنى ئۇيغۇرلار ئىچىدىن چىققان تونۇلغان تارىخچى، ئېتنوگراف، تارىخ پەنلەرنىڭ دوكتورى، پروفېسسور رىسالەت كەرىموۋنىڭ تۇغۇلغانلىقىنىڭ 70 يىللىق تەۋەللۇتىغا بېغىشلانغان. مەزكۇر يىغىنغا قازاقىستان، قىرغىزىستان، ئۆزبېكىستان، ئامېرىكا، تۈركىيە ئالىملىرى، شۇنىڭدەك جەمئىيەتنىڭ بىرلەشمە ۋەكىللىرى، ئالىي مەكتەپ ئوقۇغۇچىلىرى قاتناشتى. خىتاينىڭ ھىندى تىنچ ئوكيان رايونىدىكى تەسىرىنى تەڭپۇڭلاشتۇرۇش ئۈستىدە ئىزدىنىۋاتقان ياپونىيە ھۆكۈمىتى ياۋروپا دۆلەتلىرى ۋە ئامېرىكا بىلەن بولغان ھەمكارلىقنى كۈچەيتمەكچى. ئەنگلىيە پۇل مۇئامىلە ۋاقىت گېزىتىنىڭ خەۋىرىگە قارىغاندا، ئەنگلىيە بىلەن ياپونىيە كېلەر ئايدا ھەربىي مۇداپىئە كېلىشىمى ئىمزالاپ، بىخەتەرلىك ھەمكارلىقىنى كۈچەيتىدىكەن. ئىككى دۆلەت ئوتتۇرىسىدىكى ئۆزئارا زىيارەت كېلىشىمى سۆھبىتىنىڭ 12-ئايدا ئاخىرلىشىدىغانلىقى مۆلچەرلەنمەكتە. سۆھبەت ياپونىيە باش مىنىستىرى كىشىدا فۇمىئو 5-ئايدا لوندوندا ئەنگلىيە باش مىنىستىرى بورىس جونسون بىلەن كۆرۈشكەن باشلىقلار يىغىنىدا باشلانغان. ئۆكتەبىردە خىتاينىڭ ئېكسپورتى ۋە ئىمپورتى ئويلىمىغان يەردىن تۆۋەنلىدى. ئېكسپورت ۋە ئىمپورت 2020-يىلى مايدىن بۇيان تۇنجى قېتىم بىرلا ۋاقىتتا تۆۋەنلىدى. ئىگىلىنىشىچە، پۇل پاخاللىقىنىڭ ئۆرلىشى، ئۆسۈم نىسبىتىنىڭ ئۆسۈشى، يەر شارى ئېھتىياجىنىڭ ئاستىلىشى ۋە خىتاي ۋىرۇسىغا قارشى تەدبىرلەر خىتاينىڭ ئېكسپورتى ۋە ئىمپورتىغا پاسسىپ تەسىر كۆرسەتكەن. ئۆكتەبىردە ئېكسپورت ئالدىنقى يىلنىڭ ئوخشاش مەزگىلىگە سېلىشتۇرغاندا 0.3% تۆۋەنلىگەن. ئىمپورت بولسا 0.7% تۆۋەنلىگەن. تەيۋەن دۆلەت مۇداپىئە مىنىستىرلىكىنىڭ خەۋىرىگە قارىغاندا، كۈندۈزى ئارال ئەتراپىدا خىتايغا تەۋە 44 ئۇرۇش ئايروپىلانى، ئىككى ھەربىي ئۇچقۇچىسىز ئايروپىلان ۋە تۆت ئۇرۇش پاراخوتى كۆرۈلگەن. مىنىستىرلىكنىڭ باياناتىغا قارىغاندا، ئارال ئەتراپىدا بايقالغان جەمئىي 46 ئايروپىلان ۋە تۆت پاراخوت ئېلېكترونلۇق ئىز قوغلاش ئۈسكۈنىسى، چارلاش ئايروپىلانى، پاراخوت ۋە باشقۇرۇلىدىغان بومبا سىستېمىسى تەرىپىدىن ئىز قوغلانغان.